Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Kawei ka karkhana saiñ rnga dewïong ka la ïoh jingbit ne No Objection Certificate na ka Meghalaya State Pollution Control Board ban pynïeng ïa ka karkhana ha Wapungskur. Halor kane, ka bor shnong Wapungskur ha ka 2 tarik u Ïaïong ha ka jingïalam u waheh shnong u Bah Posling Dkhar, ki la hiar jurip ïa kane ka jaka bad ki la kam ba kane ka jaka ka hap hapoh u pud u sam ka Wapungskur ha ka 2 tarik Ïaïong. Katkum ka jingbit ne NOC ban shna ïa ka karkhana kaba la tip kum ka consent to establish la ai sha kawei ka company, ka Om Om Coke, ban pynmih ïa u rnga dewïong, LAM Coke Manufacturing Unit, ban pynmih ïa u rnga dewïong haduh 24,000 metric ton shisnem ha ka jinglut kaba 4 klur 50 lak tyngka. Na ka liang u waheh shnong Wapungskur u Bah Posling Dkhar u la ïathuh ba ïa ka NOC la ai da ka Dorbar Shnong Mukhep bad ka kyrteng ka jaka ka dei Thlukure Wahtongtiang. Da nga kam u waheh chnong yong ka chnong Wapungskur, ini step mynnin da em i ka jingyalang, da wan i heini ha spot leh. Da yoo iwa hapoh pud sam yong ka Wapungskur da em leh kiwi ki tawan ki bru kiwa e NOC ha kawa plan ki wow chna ya ka coke factory heini ha thaw chnong i. I kam nadooh mynchwa ki waheh kiwa sian chadien chabood ya kini ki thaw chnong kini ki khloo kamwa yoo hi tæ da ri da sumar ka Dorbar Chnong. Da man ka lyer kawa pyngad ya i kam ki nongchong chnong chiti cha chiliang. Tæ heitæ i por manda wan i heini pynlyngngoh ko ya i kam ki nongyalam yong ka chnong ka thaw wa ka pud yong i dang jngai ko neini u poi cha Mukhep. Tæ heitæ da em ki marjan chnong marjan pa yong i heini, ye u ong na boi kam ka jingtip yong i malu mala. Toh, wa ka NOC da yoh ki na Mukhep. Wat u waheh chnong yong Mukhep leh, na boon sien da pynbeit i u pud sam da tip u. Wat u Pa Daloi leh lyngngoh, kamnu e NOC u. Ha wa tang ha spot ym wan u pynsakhiat u wa toh kini thaw toh cha Mukhep. Hynrei i kam ka Dorbar Chnong Wapungskur, hadooh ni dang biang ka pud sam wa i da booh nadooh warim waja, da dep wan pait, da dep sli ntu leh yoo i dang biang ka pud sam. Da kamtæ i na ka chnong da mih i kamni wow pyrchah halor ka jingleh donbor yong ki marjan chnong yong i heini. Da e ki NOC wow chna ya kani ka coke. Hynrei i ki paidbah nadooh mynchwa boon kiwa pan, hynrei ka Dorbar Chnong ym e ko. I dang ya katæ wa kwah iwa ka chnong ka thaw yong i u yoh ka lyer wa pyngad, u yoh ka jingnang jingchait wa pura. Manda em ka coke da yoo i ki dieñ ki praw lem ym im de. I ki bru leh kanu chani. Ki lyer wa sih suda u tani. Tæ neitæ i daw i kam ki nongyalam chnong ha ka jingyaemlang ki nongchong chnong yong i, da yamih i wow pyrchah. Lada chna ki heini leh i em i heini, ym yoh i dang kubot. I man ka sngi toh u wan beit u check u pait beit i heini, hadooh wa ki u kynriah noh ki ya kani ka plan yong ki cha iwi thaw. Tæ i da mum ngai i ka u chna ki hapud wa marjan wa ki nongchong chnong yong i. I sñiaw kmen i em ki katu katni ki para chong chnong wa yoo wa report cha i, yoh i wan sakhi man sakhiat ko, wa sakhiat kani ka jingmut yong ki u chna ya ka coke factory ha kani ka pud sam yong ka chnong ka yong i. Tæ dei emlang ki paralok, ki para chnong para thaw. I manda pait kamni, man ko i ka jingsñiawsih. Ymtoh du ya i, i tang ka katnu, hynrei ya ka lawei ki khon ki kti, ya ka lawei yong ki payu para, ya ka lawei ki nongchong chnong. Ymtoh du ya i nongchong chnong Wapungskur kata, hynrei kata ki marjan chnong, marjan pa wa em hapoh kani ka thaiñ yong i. Tæ nga heini booh o ka jingpyrchah wa u Pa Daloi, e NOC u ka thaw hapoh Wapungskur. Hynrei e NOC u, u chna coke ki hapoh pud sam i. U hap e jingtip ya i sa, ka public hearing leh ym em. Ym tip i mynnu em public hearing ki u chna ya kani ka coke factory. Tæ neitæ i daw u Pa Daloi u hap chim u jingkitkhlieh ya kani ka kam. Wei leh nu e NOC na liang ka elaka wow chna ya coke factory hapoh pud sam Wapungskur. I nga u lyngngar ya phone i, toh juk toh hanaw se de hajan chnong pi boi ma kamnu na. Hynrei ym em kai tæ. Ym tip nei daw u ym pynrynjau u leh tip u jan ka dei ni. Wapungskur u Mukhep ya bi pud sam. Tæ jingtip toh wan ka cha i marjan chnong. Hynrei mana pynban pi yoo iwa u leh. Kynyu wa kani area hap yong Mukhep, jan pe ya u Pa Daloi da bakla ba wi ini i kam. I leh kwah i ka jingpynche na oo, khnang wa i kam ki nongchong chnong yow hun i. Tæ i kam ki nongchong chnong yow hun i, i hap kynriah noh i ya kani ka plan na kani ka thaw wa mut ki u chna. Tæ du ini kyntien, bai ka khloo ka jam i, lada em kani coke factory, da kut. Da yoo hi la doi ni cha doi cha lar ba cha doi cha mal mano. Doi khloo bai, khloo chnong suda ba i. Tæ kamnu wa i hun i u jet u pra, tæ khloo chnong. Aju yoo i man ka sngi. Da yoo sa i kam pait cha Byrni. Lai bi, kamnu ong ngai tæ, tang u lai leh ar sna bang i ya poi stu. Wei leh, leh ar si suda yoo i. Tæ i kam ini kam da em ki waheh wasian na warim waja. Da booh ki, wa ka khloo chnong i, ymtoh u pam, ymtoh u pynsih. Man ko wa neh chirta. Ki pyrkhat ki toh namta ka lawei yong i. Pyrkhat ki namta ka chait ka nang yong i. Hon la i duh i, kyrduh kam, kyrduh jam i leh, hynrei mane yong i jingnang i chait i nyu i, yong i bru ba. Mahajon. Du ini kyntien, khublei chiboon i ki para chnong para thaw, ki nongchong chnong chong thaw yong i, wa ya wan, wa ya emlang i, ha kani ka sngi, wa wan khang i ya kani ka jingmut yow chna ya kani ka coke. Tæ u ya emlang i, u ya krehlang i, hadooh u ye u pynkynriah ya ini coke na ka pud sam yong ka Dorbar Chnong Wapungskur. Nin da wan ini da beh ya u tu jas pi lor ni. Dan da lai i, hadooh ni leh da ma slo ya ti trep wa chna i, u mut sa ki nongkreh yong ki. Tæ ki leh da kohnguh ki u kynriah neini. Tæ i kam i nongchong chnong, kam i nongyalam, i man ka sngi wan i cheini, yow pait i. Wa ki leh hap kohnguh, lada ym kohnguh, i na ka liang Dorbar Chnong mih, bah khlieh ja nu ini thaw, bah khlieh kitai nong ai um si. Du ini kyntien, khublei chiboon.